Ay, padi. Good morning. Wala. Dai ka, dai ka magpara good morning sako. So piday ko, piniday mo. Wa kang supog. Pasensya ka na, padi. Tara mo, so piday mo kaya baga nagkagusto sa kuya. O. Miya mo, masangatan ka naman kaya na eh. Dai man ngani ako padi matumang, ta magayunon palan itong piday mo, padi. Is, bata, mapution pati an leg. O. Wala kang supog sa piday ko? Pasensya ka na ngani, padi. Pira man kamo kaitong bulan na nagpiday? Para walo. Walong bulan? O, waloy man palan. Nata ta namuya sa kuya? Muyahon baga sa kuya. Gwapo man kangaya, kuya kon. Uyog-uyogon mo. Pigkukuya ko, pero piniday ka. Miya mo ngani masangatan ka na eh. Dai man ngani ako matumang saimo. Ta ika baga an siga digdi. Nata ta napiday ko itong piday mo? Ano nadagit saimo? O nata nadagit saimo? O tabi na yaan ka? Ako. Alam mo, kami na kaito. Piday ko ba kaito. Dai ka kasupog sa piday ko. Iyan na ngani. Dagit baga da saimo so piday mo kuta. Ta grabe kadang mga piday. Bako man ito sa dagit sako, dagit saimo. Aw, dagit sa kuya? Nata lugod sako nadagit? Na ako ngani nang piday. Para pigbua kaito? Aw, pigbubua man sana ako kaito? Hindi ba nga? Uyugon mo, ah. Pigbubua man sana palan ako. Is, ano pangyari palan ini? Ano ito? Sugo mo ito? Ha? Padi? Janitor ko ba ito? Aw, janitor mo ito? Uyugon mo, ah. Grabe man ini si padi. O na, paano an? Paano an, padi? Nata ta pigtalikudan mo ako? Dai ka masupog na dakulo na tawo digdi? Ay, man ngani kita. Kita man sanang duwa digdi an nag-istoryahan. Ano man an nasupugan sa kanan? Kita nag-istoryahan man sana. Miya mo ngani masangatan ka kaya na eh. Dai man nga ako matumang ngani. Ano naman na padion ko ini o talaga? So piday niya kaya, napiday ko. O, ngunyan, sasangatan na naman ako. Yugo-yugon mo, ha? Padi, pasensya ka na, padi. Pero, ngunyan mo palan ito. Piday mo pa palan ito. Ako palan an pigbubua kaitong piday mo. Ha? Alam mo. Ano baga? Tay na lugod ako kaito mako niya. Bayaan ko na lugod ito, piday mo ito, o. Pigbubua man sana palan ako kaito, o. Pangyari. Ini an siga talaga digdi. Kaya dai makapag-urag-urag talaga si kuya ko digdi. O, paano kan, padi? Ano pang sasabihon mo lamang? Wala na. Wala na? Wala na. O, wala lugod. Thank you for watching, mga idol.